Heval, no bernameyê ma yê Tanya Adirî êrû zanî ku Riha de, girêdayê qezeyê Girê Sor de, dewê Bab de, ser reyê Çermûg de wa, Girê Sor ra, yanî Sîwerek ra 15 kîlometre dûrî ya. Ma amê tîya, yanî aşmê kanûnî ya, tîya zaf zimistan zî tesîrê çin o bi raştî, vore çinîka, cok ma şîyo vore bîye. Ma pîya bivîne, pîya bigêre dewe de, ma bîya pîya bê ser ekranê şima. Dayê, qewet şima rê. Ma şi tîya da qemera raşt bêsto şima rê. Qewet bi to rê dayê. Xeyr amey, selamet. Ti ma rê senî nan pojena? Ma wina nan pojenê. Ma rê ay qisey bike, şima genim xo ça ra anî, şima genim şima xo nan ro, yan şima suk ra gênî? Ma cit kenê, xele ramenê, a ma nan pojenê, kenê, tehenenê, a wina. Şima çend rojan ra rojêk nan pojênî? Ma des rojan ra pojênî, hefteyan ra pojênî. Ha. Nameyê en textê şima wan çi tera? Ma vanê weyna. Weyna? He. Nameyê ne? Na ma vanê tîr. Tîr ê? He. Des roj de nan nêxerepîyeno nê? Nê, tawa nêbeno. Êro rojî lehd şima rojî nanan o ya? He? Va êro roj kirê o, şima ê nan pojênî. He, ewro pazar o, ma ê nan pojênî. Qeçî mekteb nêşinê. Şima her pazar nan pojênî? He, ma her pazar nan pojênî. Des rojana kot hefteyke, kot hot rojî? Ey, ma xo rê ze pazar pojênî, hefte çi zana, ma winî pojênî. Xeyrê cî nanî poytiş tu çi kar dewe kena? Ma dewar ma ser o, ma dewarî kenê mangeyê, ma simer danê ci. A rêx çekenê, karê ma no yo. Qeçê ma Îstanbul de. Qeçê to Îstanbul de çi kar kenî? Xo rê girweyenê, şinê yewme, şinê çi zana îş kenê. Her gav uca manenî yan şinî yenî Îstanbul? Keye uca. Keye uca? He, keye ci uca. Qey nan nane mi nêaso nê. Senî? Qey nan nane mi nêaso nêbeno. Ena, şima van toqe nay ra? He? Toqe na, namê ne? Ney, e. Namê ne çi ya? Ma ay rê vanê toqe. Nanî toqe. He. Şima en nan tena piser pojênî ya nan bîn iz pojênî? Nê, nê, ma ney nanî tenya pojênî. Ay nanî, nanî tanturin esto, şima ay pojênî ser? Ma ay nêpojênî, ma nêzanê qey bikerê. Tîya çîyo winî çin nîyo. Çîyo winî çin, sadece şima en nan pojênî? He, sadece ma ney nanî pojênî, ma xo rê suk ra anê hende. Şima emser xele ramit yan nê? Ma ramito, ma peme zî ramito, ma xele zî ramito, ma misirî zî ramito, ma xo rê karê ma no yo. Şima gava peme ramenî, karê şima virazênê ya? Şima peme çînênî? Peme ma zî çînenê, ma emele zî anê. Ya şima emelan, şima karkeran gênî bi yewmîye dan xebetnayîş? Ma yewme danê, kîlo arê danê. Şima gilgil se kenî? Şima xur pojênî ya şima iz roşenî? Misire. Misire ma roşenê, ma danê dewar de xo. Şima restimî danê dewar, gilgil roşenî? He. Ma winî. Karî zaf mil şima do ya mil camêrde do? Karo ma mil camêrde ma kare nêkenê. Suk ra şinê suk şand yenê. Axurê şinê qehwa hende. Zobî ma karî kenê. Barê şima zî giran o? Barê ma giran o. Ma edetê ci çin o cam. Kêdê ma qe tewr nêkenê. Ardan xo benî areye? Ma benê areye, ma benê suk de tehenenê anê. Eke eno mîrg şima viraşto, ardan şima têno, yan şima ê bîn kerd têmîya? Nê, nê, ardanê ma yê keyî tenya o. O şima ramito têno? O dî xele de ma o. Şima gava bênê areye, şima bi heq danê ci ya? Ma heq danê ci, heqa tehenenê. Şima kepekê pê se kenî? Kepekî? E, kepek. Kepekî wayerî cênê, wayerî cênê. Wayerî arî cênê. Wayerî arî cênê. He. Ez qebî dayê to rî, miqatê xo bî, xatirê şima. Oxirê xeyrî bo. Allah û pêxember sima ra razî bo, ma pêran selamî kenê. Eleykum selam, hadi qebet şorî. Xeyr amey selamet. Bira, merheba to rî. Merheba, merheba. Ma ji kenê, namê to bi xêr? Namê mi Cuma Delibaş o. Cuma Delibaş. He. Şima hey, ma amey Sîwerek, ma yê Girê Sor de, ma yê dewê şima de, şima kal dewê xo bike, şima serî çi de xebetîyenî, roj şima seyîn fetelîyeno? Ma heywancılığa ya uğraşmış benê. Bê heywancılığa çîyên çin yo. Tîya de memuriyette herhangi çîyên çin yo. Tîya de jew belde vijya, şima ra hal aseno, 16 serrî yo tîya de belde o. Herhangi mesela xizmetê, herhangi çîyên çin yo. Mesela tîya 5-6 tirîlyar ya ame xo rê, kaxit üzerî milet panc şeş tena xo rê pêbara kerd. Yanî ma vacê helqî rê çîyê nêke, şima ra zî aseno. Kamî dest da bi tîya? Tîya bi binî dest da, o zî Cuma Qayruqanî dest, no dest serî yo. Ey zî bar kerd, terkê ma kerd. Ew, yanî ze bixa peynayîş. Ana, yanî ze halê dew şima ra aseno. Weto ma ke va ma do şima rê xizmet bikerî. Ondan sonra xizmetê ma şima ra aseno. Qaldikî terkê ma kerd. Yanî tîya şima rê mende? Tîya ma rê mend ama ma rê boş mend. Pere nêmend. Yanî xizmet nêke. Para o kame xo rê kaxit üzerî panc şeş tena pêbara kerd. Ey û çend tena na. Zewî çîyê çin yo. De ma ney wazenê, şima yetkiliya kam yeno tîya se. Ma razîyê mefetîşê nî girwî incelemiş kero. Mesela jewên qe mesela dewlet mîyan de midaleyên bikero, para o boş yeno xo rê kaxit üzerî panc şeş tenî pêvera kenê. Îsqatê nî çoluk çocuk tê ma. Yanî ma ney nêwazenê. Yen şima kam medya yena, ma konuşma kenê, şino sûk sîr beno. Ê, sîr beno, çendê ver. Ma tebay ci nêvînenê. Mesela ma va, şima do vacek mesela, tabii ki Adalet Bakanı dahil qeçê cinê xirxizey kenê, şikayet ma şinê da kê di bikerê. Şikayetmen. Qutî solan îne de perê vejîyayîne. Ma tîya ra mêrdekan kenê milletvekilî, şino uca Ankara de xirxizey keno. Hala ma ti kerdê milletvekilî, ma vato şorî uca xizmetê ma rê bike. Dizdî meke ma. Xirxizey meke, çîyê meke, Adalet Bakanı o no şino xirxizey keno, îsqatê çoluk çocuk tê ma nêdano. Ey ma ney zî da ma ana vacê, kam medya yena tîya se, boş o. Yanî ze ameyişê ma, konuşma kerdişê ma zî bîyo boş. Ma kenê yetkilî gişîyanê. Veng nîyo. Yanî vengo ci nêşino, veng. Ewro ma ana vacê, no vatişê ma şiro parlamento. Uca, yanî cadê ci de yetkilî gişîyan de mesela sizmişê ucay bo. Ma vanê na dewdê ma rê midale bikerê. Na dew mesela her meng 100 mîlyar para o yeno tîya. A to rê mesela halê de dew bivîne. Rayên de ci ma aswata. Altyapı mı esto? Awên de doğru mu esta? Aratlîkên de doğru mu esto? A to rê dîregî. Buyurun. Özelînî antê ya. Şima bi... Verê nî 30 serrî nî özel nî dîregî antê, ti goştarî kenê bo pêro yamulmuş bîye bonê. Bivîne. Pêro çewtî. Yanî ma kesî nêde, edaletli olarak ewro... Belkî ez zî kerdî, qabî sol mol xo ez kerdî, sol xo perê berdî. Planê... Kerdî, înan zî kerdî sewla. Înan zî kerdî sewla. Ma to rê vanê kaxit üzerî panc şeş merdima xo rê pêvara kenê. Her ay î parî xo rê pêvara kenê. Berxudar bî keko, semêd vatê to, xatirê şima. Şima ser. Merhaba to rê. Merhaba, çiman de mi ser. Çim weş bî. Tê se kenê? Şima selametî. Huna tebede wa roşin bidu şima. Şima rahatî. Ma rahat, şima senînî? Allah razî bo. Şima weşî be. Ganê şima weş bo. Ganê şima zî weş bo. Ma rê çi dew bike, dewe xebatê ser çi serî wa şima? Çi ramenî? Dar ber şima, erdî şima zafî raşte o. Abi xebatê ma, ma cit kenî. Mantorana ramenê, newe verî bergîrana ramtê, newe mantorana ramenê. Eya tepya ma çarwa warî kenê. Çarwan marwan zî ma veredanê, çarwan zî xeyr nêmendo. Goşt ardo cêr, emin kerdo, kay kenê, oyîn kenê. Ze çarwa zî o serê xo nîyeno yanî. Goşt zî bi ercan. Ha, goşt zî bi ercan. Newe tayn îdare keno, emin keno, yan serrê ma fîneno, serrê 6 menga mîyat fina babet na tadano. Ma çarwa warî kenê, ma anê fekî ver, tunên an panc qatan din derneno. Sinîk ma yî dewr kenê, zirara emin kenê, serna fina tunênê vano na, ma heta doş kenê, emin kenê, nêbeno dûz. He. Yanî îşe na o. Hala şima razî. O gu dewar wey kerd tiya, o peran qezenc nêkeno, o gu goşt roşeno, o peran. Qesabo goşt qezenc keno. Çarwan de ma o mireno, tunênê bi seqet beno, o çarwa tepeşeno mesela 300 mîlo. Ma benê yanî vano 100 mîlo, çik vano weşê can nêkeno. O, ê goşt beno roşeno, ê goşt ek 200 ya gêno, se dano 400 mîlo. Yanî goşt. Yanî hetê Riha ser miletê ma yê zaf peme ramena. Gilgir ramena. Şima zî ramenê yanî? Ma tiya nêramenê, ma tiya çinî yo. Tiya zew merdimî ramito, emin kerdo, o zî yanî xo nêvejeno. Erd tayn o, awe mesela min bena filan, zey ma peme çinî yo. Ena tede peme nêramendo? Bibo se ma do birame, ma aw çinî ya, min çinî yo, yanî wina wa. Yanî erdê şima esto, aw çinîka? Erdî estê, aw çinî ya. Erd tayn o mesela, ma winî vace 20 donim erdê min o, ez santaş piro de sey nêvejeno. Zewî erd tayn o, wina o yanî, he. He. Yanî şima her gave tiya manenê, şima nêşin sûk? Hurk zaman tiya de, ma roj xo rê şinê sûk, ma mesela şinê yenê, şinê mazat, şinê filan şu bu yanî, ma sûk, dewam sûk de. Ewro bazar o, ma tiya de. He. Kewt ke goy to rê, miqatê xo bî. Xatir bi şima. Teşekkür kena, Allah şima ra razî bo, bol bol teşekkür kena. Bira, merheba to rê. Merheba. Şima xeyr ameyê. Xeyr mîyan de bî. Se kenê, rahat ê? Rahat ê, şima senîn în? Baş o, rind o, la verena. Namê to bi xêr e? Namê mi Hecî Delîbaş. Delîbaş. Ti ame Delîbaşî? Nê, nê, pêro Delîbaşî nî. Pêro Delîbaşî nî. Hecî, ma to hîç ma rê qalê xo bike, yanî şima ser çi de karê şima, roj xo vîyarnê, karê şima, xebatê şima çi ya? Karê ma, ma çiftçilixî kenê, ma heywancilixî kenê. Ma şinê Îstanbul girwenê. Qeçê ma şinê Îstanbul. Yanî qeçê şima, şenekê şima şinê Îstanbul de xebetê? E, şinê Îstanbul girwenê. O yo, karê ma no yo. Yanî xebatkarê şima, serê erdê şima çi ramenî? Erdê ma, ma ez peme ramena, garis ramena, xele ramena, cew ramena. Yanî şima her çi ti ramenî? Ez ramena. Gava şima in kar xo, hînî şima nar o, genim hame, pemû hame, şima gava hîn çînenî, karkerî, xebatkarê şima, dewra şima ê çînenî ya merdimî to estê? Ma dewra çînenê. Dewra çînenê. Bi heq xo çînenê. Heq de xona çînenê, he. Heq de xona çînenê. Senî mesela, peme senî şima kenî wê, senî miqate benî, piyaseyê senîn a? Piyase ma emser 1 mîlyon û 600 ya da, par 1 mîlyon û 700 ya da, hendê simerî zî par ercan, hendê simerî zî vay nêbî. Ma par zirar kerde. Emser zî normal bî, xirab nêbî yanî. Yanî merdimê ku şima hey ser erdê şima xebetîyenê, şima erd ra rencê xo gênî. Ser zivirîyenî şima par û pêrar, kanca rind şima rê? Çika şino beno rind ya beno xirab şima rê? Erk şino beno xirab. Erk şino beno xirab, rind nêbeno. Çi rê beno, sole beno xirab? Çi rê beno xirab? No hukmat adimê pey derzeno, ju ver derzeno. Qandê ju a güwenê ci çin nîyo. Ma ci şermezar kenê. Ê to rê vajan par kîloy pemî 700 qata ma ro. Kîloy simerdê sipî 800 qata ma rînayê. Yanî no ne îcdan qebul keno, ne îman qebul keno, ne însanetey qebul keno. No zî kê yo, no baxlî hukmat yo. Hukmatê ma o keno ney. O pîsey keno. Ma jî şermezar kenê. Însan qedêna o. Gerçekten qedêna o. Doğu Güneydoğu qedêna o. Şima gava pemê xo, genim xo gava şima çinenî, şima hemine benî roşenî? Ma benê roşenê. Ça şima benî roşenî, şima senî? Ez bena roşena, î bînî merdim esto qeş nêwedano zî. Ê mi awê mi esta, ê de îna awê, ê de miletê bîn aw çinya. Benê tey zirar kenê, yanî ya 500 mîlo, ya mîlyarê, ya 2 mîlyarî tey zirar kenê. Berxudar bî, semedê vateyê to ard ser ziman, ma pê... Ez kena di qisey da vaja. Kerem ke. Ez tîya ra Önder Apo rê silamî kena, ci rê hurmet kena. Ez îlk serdê koyan de ci rê silam kena. Ez bejnê xo ji vero tewnena. Her bijî Kurd û Kurdistan. Spas kena, berxudar bî. Çima ser. Çima ser. Hecî vinde, ser sere şinî. Tê vinde. Yo Hecî. Merheba to rê. Merheba, merheba. Senînî? Allah razî olsun, rahat e, selamet e. Abi, tu çi bar kerdo, tu sere şonî? Cew bertana. Tu Bertana? Qandê kavran çarwan mi bertana, ma de berê ci bide. Semedê guçe? Semedê qandê. Merî miyan ke bide qandê çarwan dewar mewar îşte. Ti araya cêr esto qey? E, esto. Araya esto. Daîre ti este. Yo Hecî, ti se kenê? Allah razî olsun. To cew xo rê ramito bergir? E, mi ramito. To bi xo ramito, xo bitanî? Bi xo ramito, tiya mi zor ramito, tiya ma ci rê vanê Qendîl e. Eka ti en pên wesayîtê xo ti hên çi benê anê? Cew anê, ti xêrcî cew çi benê? Ya cew, îşte ma bar kerdo ereba, ma bar kerdo ereba, ma bertana war. Xêrcî cew bîne, van ti çi bar kenî benê anê? Roj bîn de. Sey roj de bîn de. Ti vaş bar kenî, ti genim bar kenî? Winî ereba ma rê lazim a îşte, qandê cew ma wî. Qandê îhtîyac mîhtîyacî ma pa îşê xo dînenê. Yanî wes hedî to dewe tiya ene wa? E. Astorên to çend serro? Emserîn o? Panc serro. Panc serro? Panc serro ma giroto, tayên ze xerpîya winî. Nêweş kewt. Weş meqate nêbî? Da çi nêweno, ma cew dane ci qandeyî ma. Wê ti rind nêdane ci? Dane, dane. Dane xura, pirnikî ra bîro ke vacî. Ke vacî. Winî ne. Ke vacî winî nîyo nikala. Ya ez bo mi ra dane ci nêdane. Şarî peno rinde. Êdê mi namûn. Ti jo tewre dan ci? Pa ke o Hecî ra pers ke. Ke o Hecî senî vero vindena? Pers ker kerdo. Ne o ti hayret zî baba. No çi xerpîya mi va, wela nê cew ye zehîrê talena. Da. Ti jo tewre danê ci, ti di. Tewre, tewre ci bo no tiya. En tewre yo. E. Ma tewre ci de yo ma. Şima enê aleta şima xo rê giroto ya şima virazenî? En demirê. Na hazir a, nê Antab ra yeno la. Antab ra yeno. E, no Antab ra yeno, tiya do Antab ra newe nîne da. Hey, qedîya. Biza qedîya, îşê nînan zî da merd e. E. Pêro da bi motor, bi taksî, qamyane. E, da. Hadi qewet to rê, xatirê to. Eyvallah. Sağ ol. Çima ser, çima ser, çima ser. En ju kolî tene terakên, se kî? Kolî mi wala jew tene, min şewr naze kena werde. Ez dur verene kolî çinê, ju tene tiya. Jew bolî bî, meştî zere. To yê kerdî pakî? E, ma kerdî pak, ma va zimistan o, serd o, ma xo rê nane ta soba de. E, raşt e. Şima kolîyan xo çara peyda kenanî? Ma şinê meşe ra anê. Şima? Ma şinê at erebesê ra meşe ra gênê wan. Şima bi sûk ra anîya? Ne, ma xo rê tiya herînenê, milet şina ana. Ha, şima ser koy ra anîya? Ha, meşey ma zî estê koy ser o, ma şina. Mazerê şima? Ha, mazerey ma zî esto. Şima? Ma anê xo rê îşte kenê soba, nanê ta, vero roşenê. Şima daran tera kî? E, ma daran zef meşî aşik kenê, ma vanê. Eke emrê xo vîyarno. E, eke emrê xo vîyarna, ma înan danê piro. Ma vanê wa fina genc bo, fina bibe ze. Ama merdimî şina, merdimî rê dara berz lazim a, şima mine tira nêkerî? Nê, nê, ma winî zirar ci ro nêdanê, ma heme kenê. Şima hin zimistan bi raştî erey yeno tiya şima, ama newe newe terk miletê zafî kolê xo peyda kerd, werdî kerd zere. Ey ma heta zimistan berey yeno, ma heta vewr berey varena, no çend serrî wa nêvarena. Quralixe ya ma hete. A winî ze serd o, îşte ma heme kenê, winî nanê ta heme kenê. Şima pê çi anê kolîyan xo uca şima? Ma at erebesê ra anê, matoran anê. Motoran erzenê? E, ma matoran anê. Erzenê ramox, gênê wan. Evet. E. Xêr cê hin şima zimistan me şima çi kezarekî, zexîre maxîre şima çi peyda kerdo? Zexîre esto, zexîre ma fasuley nanê ser û kolî erzenê bin û gireyena. Fasuley gireyena ser o. Amnan, amnan, amnan de bixebetê binane ro? Amnanî ma xeftênê, anê zimistanî wenê. Ew danê piro û şinê fina peme û qazme arê kenê. A zimistanî. Ti zî şinî peme bi xo? E, ma zî şinê peme. Şima bi xo ramenî ya şima rençberî? Nê, ma şinê reşberî, ma şinê Îzmîr, Aydin, ma şinê Urfa bêlgesî, uca ana ma miken. Şima şinê tebera çi xebetîyenî? E, ma şinê tebera xeftênê, yawnîked zî wenê. Şima, tu Min û yengeya qeçekî. Qeçekê şima. E, qeçekê werdî. Şima heme pîya kom benî şinî? E, ma kom benê şinê çadir konê, ya di mengî xeftênê. Şima çend aş manê? Çend aşm şima teber manenî? Ma di mengî manenê teber. Di aşm şima manenî? E, di mengî manenê. Senî xebatê şima, şima rencê xo vînenê yanî? La nan û pîze o la, nan û pîze o. Yanî tîya ra şima goç benî şinî hetan Îzmîr, hetan. Ma şinî hetan Îzmîr, ma heta yanî pêro heqê rayan û eminî, uca torbeyê ma ariş gênê, torbeyê tenkeyê ruwen gênê, çîmî gênê. Deyndar fina danê piro, yanî uca axay paranê ma zî nêdanê. Yanî heqê şima zî nêdano? Heqê nêdanê, bade çar panc na mengan vanê ma çek danê. Evet. A pemey xo benê kenê fabrîqe, nêroşenê, werdî nêkenê. Paranê feqîr fiqarî nêdanê. Evet. Yanî her serr ana virazîyeno yan ju serre La eyn serr ma lay deyayek ma erdan mîyan da. Nê, yanî hem şima neheqî keno hem zî merdim mecbur o îta ra şino uca. Yeno ma peyo vindeno, vano to pak nîyare kerdo, a peme. Da ma ana wunenê peme pak o kardeşim ya. Vano agêr, vano agêr. Ma fina agêrenê, sîgortasız, hemen tamam, çin. Tabii, sigorta çinîka, nêweşî meweşî bişe hemen kîs şima ra şino. Ya nêweşî ma şê xestexane, yeşil kart bibo xo ra ma do, ama kere çin bo, pemî parane ci bide xestexane û bîre keye. Xebet bi to rê. Sağ ol, teşekkür kena, şima xeyr amey, çima ser, sağ olasın. Temaşeyê Tanya Adirî, ma dewe de gêrenî, hinî tîj zî esta, tiya hawa zî rind o. Milet amîya verî vera roj de, yanî kom bîya tiya, ma zî raştîn amey. Joy îne zî apo, apo merheba to rê. Merheba, merheba. Se kenê, rehet ê? Ma rehet î, rind î, şima senî? Allah razî bo, berxudar bo, ganê to weş bo. Aşmê kanûnî ya, tiya vore çinîka? Tiya ayam weş o newe. Ti hîç serwextî, yanî ti emrê xo vîyarno, dewe de ver ju senî bî, şert û şurtî tîye eke senî? Verî rezîley bî, verî rezîley bî, verî emr, verî eyn hewna, verî serîno, wawîno, a jew ceyran ame, o zî şan ra şino, heta saet 11, 12 ceyran çin o, ceyran nêdanê, gê vanê şima heqê ci nêdanê, saetî abone nêkerdî, ya saetî zî kerdî abone, yenê heqî tayîn ardanê, tayîn nêardanê, ay tayîn kerdî abone, tayîn nêkerdî, wa winî may tarî de. Verî darin, verî, yanî de verî darin, verî kes xo rê şîyê qazaxî ardê, qawî ceyranî nêgirotê. A şan saet 8 ra ceyran şino heta 12. A ma winî tarî de mileta nan wena, her kes kewno caya, a dûrim mana o. Verca qazaxî bi, nê? E, verî qazaxî bî. Qazaxî qulemiş kerdî. Şima bi peyatî şîne, Girê Spî amêne ya? Girê Sor, Girê Sor. Soyrege. Evet. Soyreg ma minibîsî estê, minibîs. Verco, verco. Verî erana şîye, eşa devana şîye. A, heywanat ya şîye yanî. Yanî, ti zî resê devan, devan wextan? Ez resaya, resaya. Ma devana mast berdê, penîr berdê, erana ma berdê. Şima devan ra mast viraştine? Ta mast viraşte kerdê mesela amîn, penîr ew girotê berdê sûk bergîrana, erana. Roj jewî xo rê çar panc tena xo nayê pêya, rojê mi berdê, rojê bînî berdê, rojê bînî berdê, awa hesaba. A newe da dolmuş molmuşî vijay, postacilixey, wayirê dolmuş beno, postacilixey keno. A durum mena işte, durum ma. O şitî deve şima wextî amîn kerdin yanî? Ma mast mesela mast kerdin. Nê, nê, şitî deve. Nê, nê, devey ma çinê bî. Devey sade devey barî bî. Şima bar kerdine? E, ma bar kerdî, devona ma berdê, işte ma berdê. Devey ma vajê şitî çinê bî, devey eminî bî. Ma pa bar malê xo berdê. Şîye xo rê kolî ardê mêşana. A bado devey da qedyay se, estorî vijay. Bergîrî vijay, at erebesî vijay, a at erebesana newe. Taksî maksî vijay, her kes xo rê şewra şino sûk şandîyeno, a winî bêkar o. Memleketê ma bêkar o, kar çin o. A ma şinê memleketê şarî de kar kenê, şinê Îzmîr, şinê peme arêdanê, şinê qazme, uca ra qazme peme qedêno se, yenê zimistanî ey wenê, a wesarî fina şinê şeş mengî girweyenê, a geçimê ma winî, ma o hesaba geçim kenê. Wakî merheba to rê. Merheba. Qewet bo, tu ma rê çi pojena? Mesela, ez kuftey kena. Kuftan viraşt, viraşt. Ti se kena, ti zî rehet e? Rind a, şima senî? Ey rind o, ama halê ma no asan o. Nameyê kuftan çi yo? Kuftey. Kuftey ancûlînî? Ê, bilxulek ya. Şima çi ra viraştênî? Kufta, kufteliğa viraştê mi. Şima bilxul ra viraşto? Ê, bilxulek. Piyazek û bilxul o. Ma winî atey xeftênî. Ma rê qisê enî kuftan ke to senî viraşt, serre ra qisê bike ma rê. Ey ma serre ra hena viraştê. Ha, entur nêbila, ha, o qedîyo hên. Ya ma hena viraşt, ma çekerê awmîyayî de bibê. Nê, to nate bê? Nate bê? To mîr xo senî alawit, to çi kerdo mîyanê ma rê, ay rê qise bike. Mi sol dekerdo, mi aw dekerd, newsnayo, mi alawito. Bilxulek o, piyaz o, ez bi çiçî. O şima sil veşnenî? E, bo silek o, ma danê pa, rêxa ma danê pa û veşnenî. Daş komirî çinê ma tanê. Dewe de komir? Komir çinê, çinê. Bako ma bê komir bimanê na dewe. Komir, dewe de xo ra komir nêrind o. Sil esto, ma vajî dar esto. A, darek esto, ma yanê nanê ta. Ya, rêxe dewarê, ma danê pa, zimistan ma destana kenê, saetê cem dênê. Şima nanê xo ser adir de hemine pojenî yan tupe esta? Sila ma tewqeka pojenê xo rê. Tupê şima esta yan heme pê ser adir de virazenî? Adireka ma nanê ser û tewqa. Yanî şamê şima, her çî şima ser adir de şima virazenî? Bona îşte. Tamam dayê, va to rê qewet bo. Xeyr amê. Xatir bi şima, ma xatir bi. Xeyrî bo, Allah şima razî bo. Merhaba şima rê. Merhaba. Bereket bo. Xeyr amê. Xeyr mîyan de bî. Sekinî. Sabrin, şima senîn î? Allah razî bo, tu weş. Ama tu mal bişine, hele durum şima senîn, durum mal senîn emser? Durumê ma rê çirûk o, mal senîn o. Ti mêşna ke ve ti, ti genê roşene ya? Ne olayê de keyî, malê keyî yo. Malê keyî yo. Ti senî kenî wê, ti senî bên wayîr benî, ti çi danî ci? Ma simer danê ci, cew danê ci. Simer zî vayo, cew zî vayo. Ma nêşenê warî kerê. Mal wina o. Şima raşta hem simer vayo, her çî vayo, û goşt zî bîyo erjan, û xuranî, derdêko pîl o. Çi vajî, şima şit amîn kenî yanî? Şima peynîr meynîr virazenê yanî? Ma penîr virazenê. Semedê xo yan semedê rotiş şima? Semedê xo, ma qandê xo ya virazenê. Yanî zewbî rotişî nîyo yanî. Semedê rotiş nîyo. Mas xo şima amîn kenî. Ma rê qisey nêbikere yanî. Ez sa vaja, ti vaj ke ez to rê vaja. Ez to ra pers kenî şima çi virazenî îne ra, şit îne ra şima çi virazenî? Ma mast virazenê, penîr virazenê, do virazenê ci ra. A, o yo, zewbî ma çi çî virazê. Zimistana mo en tur hîne şit esto yanî? Zimistanî şit çinî yo. Eka me heta mart çinî yo. Heta adar çinî yo. He. He, winî yo. Ti heme qiçkan ke mêşnan kenî wê ya manga zî estî? Gayne estî? Mangay çinî, çarwey tenya. He. Ti kenî wê, ti yanî gava bib zaf ti roşenî yanî? La, ne benê bolî, ne zî ma roşenê. A, tim hendayenê, tim hendayenê. Tim hendayenê. Ê bin extiyar muxtiyarî. Ma kavranê ci roşenê, masrafê xo nêvejenê. Ha, ti leyranê. He, ma leyranê ci roşenê, ma warî kenê roşenê, vera cefa wenê, ma benê masrafê xo nêvejenê. Para nêkenê, çîyê nêkenê, a ma winî vera cefa û bîlax wenê. Xêr jîne ti çi kar kenî dewe de? Walay bê nîna karên çinî yo, ma karê zî nêkenê, ma tîya çi kar bikerê? Dewa wişk a, ma çi kar bikerê? Aw çinî ya, taba çinî yo, ma çi kar bikerê? Mesela ma vanê dewar pere nêkeno. Ti senîn xwu kenê wê? La ma xwu rê zewbî şinê kare. Ma şinê melmeketê şarî xwu rê kar. Şinê ça kare? La çi kar ki raşt ame yanî. Şima şinê çi ca yanî? Kanco şeher? Ma şinê Manîsa, şinê Îzmîr. A, qeçî şinê Îstanbul. A, no yo yanî zemayê. Ne dewe heme pîya şinê Îzmîr û hete xebetîyenê? Zaf esto xwu rê xoro bi xoro şinê yanî. Mesela çend teney wina pîya şinê ma vajê. Eka mi çend tene ma qisey ke, îne zî va ma şinî Îzmîr, Manîsa. Şima heme pîya şinî yo ca? Her jew şino ca, her jew şino dewe. Jew şino dewe daîre. Senî pîyasê uca senîn a? Na wela ez zî nêşina, qeçî şinê. Ez tîya winêna nî çarwan, qeçî zî şinê uca kar ma vajê. Yanî rencê xo vînenê, heq yeno dest, çike yeno dest yanî? La îdare keno. Îdare keno? He. Ê baş o. Hadi, miqatê xo bî. Hadi, oxir xeyir. Xatir şima. Şima ser o, oxir xeyir. Xorto, merheba to rê. Merheba. Şima senîn î? Rind o. Rind o. Şima vernî rayîr giro, şima qabê çi giro şima? Qeydê çi rayîr giro to? Qabê taksiyan. Taksiyan. Peyne veyve esto, bûke tîya ra şina şima vernî gên peran tera gênî? E. Şima her ga vana kenî ya? E? Şima her ga vana kenî? Şima her ga vana kenî? Her da veyve de şima vana kenî? E. Peran danî şima yanî? Danê. Danê, her veyve de? E. Çiqa danî şima? Ma dolar gêndî. Dolar gênî. Dewe de dolar, çend dolar danî? Wela nêzana. Ez ju, di di. Jo dolar. Jo zerfan de jo dolar. Jo veyve de estê, jo qeç esto 25 mîlyonî gêno, jo esto 5 mîlyon danê ci. 10 mîlyonî. To çiqa girotî? Tam nêgiroto? Ama sifte nêkerdo? Tamam, sifte nêkerdo ama Nê la. Ene keran daha tu pîl eştî, tu ene ardî. În eşkî? Nê, ma. Şima pîya ardî. Şima tîya hên zimistan ama şima çi kay kenî? Zimistan? Şima hên top mop kay kenî yanî? Top kay kenî, gule kay kenî. Gule kay kenî? Henî? Ma zewbî şinê uca siyan de dize. Şima soba kenî? Şima soba kay kenî? Guleyê to cêb de? Hele vece. To în çend roja peyda kerdî? Ewro mi ney ra werdî. Ti ney ra werdî? E. O bermo vano. Bermo van, gara mi bide. Van gule mi bide mi. Ne, ne. Kaç heb dexto? Dexto ti pe kaç heb kay kenî? Ma pir ne kay kenî. Pê mi re pê kay kenî. E, o to pîlîr, tu qijê to berdî, ti mekteb ciyatî. Hadi xatir, xatir şima. Xatir de şima. Ha, sağ ol. Oxir bo. Hadi bay bay. Tanşima erjey ma dew de gêrenî, jo veyve esto. Tiya zî hêj qerebalix, binêkî belkî deng nêrzo rind ma rê. Dayê merheba şima rê. Dayê veyvê şima xeyrlî bo. Berxudar bê, Allah razî bo. Şima zî rehat î, selamet î. Ma rê hêj qalê veyvê eko verco teşkîlen bikerî. E, verî zî a veyvey kerdê û hevalî vatê, tilîlî kerdê, naya soran ser û keşkek kerdê, tirs kerdê, têvdayn û a dew arêvîyayê. Dew arêvîyayn û a nan berdê banan ser û çadir û kulavî ravistê, xalî û A, nan werdê. Verco hevale vatîne. E, hevalî vatê. Ma çengey estê. Hevalî ne vazo. Wela hevalî mi xo vîra kerde, qisûr mewne. Nika şima senî veyve kenî? E, nika zî, nêzana, zamayan benê kewnê qol û veyvan wazenê, şinê dînenê û zamay şinê pîya qisey kenê. A, winî yo. Verco cuamêr cinî nêvînêne? Nê, nê, pê nêdînay. Kesî pê nêdînay. Nê, nê, edet newe bizîya. Şine bîne. E, şîn wastên û qelinê xo dayn û şîrane werdê. A, girotî werdê. Ey nika zî na rimanê zamado bîro. Veyv û zamado şirê pîya qisey bikerê oda de. A, pêrê bibê, bibê, nêbê, nêbê. E, pê began kerê. Awa qelin bi, ekez est yanê? Ekez pere est yanê verco? Senî? Nika winî bîyo ha. Nê, nê, verco pere dêne mesela, vanê başlık parası. Ey, e, qelin dayê. Qelin dêne, ne? E, qelin dayê. Nika zî danê yanê? Nika zî danê. Nika tewr 10 mîlarî danê, 9 mîlarî danê. E, nika zî tabî danê ya. Ama 60 mîlar yeno, bira. E, e. Senî dayê? 60 mîlar newe yeno. Wexto ma pêro 2 mîlonan eyrîna waştê. Newe dinya bîyo firkya, virya bira. To va çend çiqa yanê top beno? Seya, seya, 100 mîlara. 100 mîlara veyvî yena, ancax bîro. Verî bira çoqî, kuayê, verî keşkekî, birxulekî, rizî. Verî yanî xo bidirnayê 10 mîlarî. Yanî merdimî go 100 mîlarî çi nişken bizewejî. E, nêşeno ya. Nişken veyve bîya. E, nêşeno veyve. 100 mîlarî xo çima kerê o veyv be? Yanî heyre 50-60 arasî do ewna o. Ti senî bîya bûke tamîya? Ez berda naya de vî ser heşt mara wizar de kerda veyvî warda. Ama endeke. E. Tu cuamêr dîbi yanî? Ê. Tu cuamêr xo dîbi? E, nê, nê, nê. Qe mi nêzanay kam o. Buradan tişe kamî bine cinî. Mi nêzanay îşte. Kam kişan da me zerre ûyo. E. Nika zî gava, verco şima nan man top kerdine, ser banan de nan dêne. Eka zî est yanî? Tabî nan dayê, keşkek, tirs. Heme çî kerdê. Şeker estê veyver ser. Ser ban ra? E, e, banî ser ra. Axirle şikitene îştene. E, e, hak ban dê, sa, şûşa şikitê. Ya. Nika şima eka se kenî? Bunî kenî. Nika ûnî qul Qur'anî wina kenî, bisrîya zî wina kenî, bira sina zerre. Bira Qur'an eşna zerre. E, bin de qol de zî sina zerre bana, wa emir de mi bo. Şima yanî cem mem danê, cem nan danê yanî? E, ma nan pêrin, nanê xo danê, hendik sinê veyverê xo anê. Ya, nan danê tabî. Yanî ama nika qawirme kenî, tirs kenî, heme çî kenî, nan çarşî ra anî û sinê veyver anî. Verî nanê xo wenî û sinê veyvera xo anî. Şima ka veyve çar arde? Ê? Şima veyve çar arde? Veyve, Sêreg ra. Şima ka Girê Sor arde? Sêreg ra, Sêreg ra. Sêreg ra şima arde? E. E. Sêreg şima arde? E, ma Sêreg ra. Tamam dayê. Xeyrlî uğurlî bo. Qedasiz belasiz. Homa miradê ne bikero. Razî bo. Sağ ol. Şima derdê ne nêvînî. Şima de Allah. Hadi xatirê şima de. Sağ ol. Hevalno, ma êrû zî ameyî peynî bernameyê Tanya Adirî. Ma êrû Girê Sor de bi, dewê Bab de bi. Hetan bernameyê bîn biman weşî de, xatir bê şima.